Ka wä kɛ ni̱n tin diɔ̱k, na nhök pa̱nynikiɛn, nhök yio̱o̱n. Kä yio̱w kɛ kɛn tuk ri̱ŋni diaal. Mi ci yio̱w tuk ri̱ŋni diaal, ɛ naŋ kɛn kɔn kä riɛk ti ŋuan, banɛ ŋu kulɛ lɛl. Kɔn banɛ yio̱w lo̱k. Banɛ yio̱w lo̱k. Yio̱w banɛ wä jiɛn ni kɔn. Ji̱n ɛ bɛ ben run wä yio̱wkun ka̱m kä. Ɛn tɛ bi naŋ, bat go̱o̱rɛ yɛ yɛn nɛy ti bi yio̱wkun ka̱m rɛ. Aleluya. Ci yɛn ɛ ben. Aleluya. Ji̱n ɛ cäŋ wä ben. Kɛn ɛ ka̱m bi ba kuk bi muɔl a thɛr a mi jɛn ɛ rial ji̱ jiɛth ɛ köö ji̱n ɛ bɛ ben. Ram a rial ji̱ jiɛth ɛ cɛ bi wä cɛ kuɛl kɔp. Mi wä ka̱m wä wak kayɛ yɛ kayɛ yɛ. Aleluya. Ji̱n ɛ mi wä ben. Bä ben ɛ ti jiök wuni ji̱ jiɛth. Ci ni rɛ bɛŋ a ka̱n. A dɔ̱ŋ bɛ tha̱a̱ŋ na jiök ɛ tha̱a̱ŋ kɛ tharay ni kiɛn. Bɛ tha̱a̱ŋ na jiök. Bɛ ram mi jiök kä latdɛ kä latdɛ. Thilɛ wee ba wee i̱ ci ŋɔak diaal wä ka̱p cuɔ̱ŋ. Thilɛ ri̱p wee mi ba kɔn cuany mi bi ŋɔak ka̱p wä ka̱p cuɔ̱ŋ ɛ jɛ. Ri̱p nuɔɔdɛ kɛ ri̱t ci nɛn kɔn kɛ wal. Aleluya. Yɛ kɛ wee mi kualɛ nhɔk kä bo̱ŋ mi cä kuɛn dɔ̱ŋ ci rɛy ti ŋuan kuɛn. Bo̱ŋ mi ca gɔ̱r, Rich Dad and Poor Dad. Tëë riet mi gɔaa mi ca lar kɛ thok kɛ wa̱a̱ni. Ca wee, don't work for money, let the money work for you. Kä bok ɛmɔ. Ca wee cu lɛt kɛ kui̱ yio̱o̱ni, bat ɛ yio̱w lɛt kɛ kui̱du. Ɛŋa yio̱w bä lɛt kɛ kui̱du mɔ? Diɛɛk riet ɛmɔ ken ɛ luɔt gua̱n. Kiɛ tɛm ciɛ mɔ kuɛn, mi tɛm ciɛ kɔn kuɛn bok. Ala yio̱w. Ca example ti ŋuan la den am bɔr bok mɔ jɛn ɛ Christian. Wuɔcɛ kɔn kä kɔn tɛm mi cɔal ni ɣöö ci kɔn yio̱w bi go̱o̱r. Kä wuɔcɛ kɔn kä ɣöö ci kɔn bi wur kɔr yio̱o̱ni. Do̱ŋ kɔn kä meeting kɛ duɔ̱ɔ̱m banɛ jek yio̱w. A jɛn i̱ yio̱w, yio̱w pa̱nykiɛn, ti kɛn kɛ dee mi la kɛn a yieen ŋäkna. Diɛ cä kɔn la kä wan, kä conference kɛɛl in gua̱a̱m. Ɛ ɣöö yio̱w ti kɛn kɛ dee, my friend, dee biɛn ciɛ jɛ, ti kɛn a yieen kɛ jɛ dee, la kɛn a yieen kɛ cuk dee. Ani ŋäc yɛn jɛ. Jɛ bɛ mi la te ŋuee yaŋ, cuk bɛ mi la kap bɛ luth. Ala kɛn la kɛn ŋuak ɛ ri̱i̱t, jɛn bɛ cuk, bɛ la ŋueedu bɛ jɛ, bɛ kɔn la ŋueedɛ kɛn yio̱w. Ku kɛn in la dec. Kɔn a kɛn ya jiök mi kin wä kɛ nyin nyaŋ run kɛ pɛt. Ni pal conference nɔmɔ yio̱w ti kit bikɛ leny. Wuu, bi ŋɔc ni a wi̱i̱ kɛ nyin nyaŋ. La kɛn ya jiök cu rɔ du pɛr kɛ luak kɔ bi kulɛ wä thin di. Nɛnɛ tɔw kɛ tɛl tɛn mi la kɛ walɛ ram kɛl ba ben. Gudɛ kɛ yio̱w ti kit ni rɔ wä dɛ bɛru kɛ luak kɔ mi tɛl yio̱w ti kit bi jɛ ti. Ti bi ŋɔc ni wi̱i̱ kä ŋa̱t i̱. Dee kɛn kɔn, dee kɛn ciaŋ kuäärä Kuɔth. Wanɛ kä mɛɛt Yocua wäl diɔ̱k. Ca wee cɛ tha̱a̱ŋkiɛn kɛ kuay ti ci pɛn rɛy jiɛn pi̱i̱ni. Ca wee ni ti ci pɛn rɛy jiɛn pi̱i̱ni kɛ nɛy ti liɛŋ kɛ ruac Kuɔth. Kɛ tɛ̈th lɔaac. Duundɛ ɣöö kɛ go̱o̱r yɛn kɛ nyin wa̱a̱. Kɛ go̱o̱r yɛn kɛ nyin wa̱a̱. Ca ruac Kuɔth cu mi̱eth diɛn. Ci kɛ cu thil dee. Ci kɛ juut. Aleluya. Ci kɛ juut. Thil mi bi kɛn a thɔɔr juut. Christian mi lɛ luäŋ raan rɛy luaak Kuɔth a lat yɛ. Thil ram mi bɛ mi lat di. Aleluya. Nɛy ti ji̱ juut kɛn nɛy ti la jiök ni ciaŋ cɔɔk bak ri̱t rɔ. Ji̱n ŋun la kir wa bel mɛ ri̱t rɔ. Nɛy ti la jiök ni ciaŋ ɛ ri̱t rɔ. Ci cakɛ dec ti go̱r nyin ɛ wa go̱r yio̱o̱ni. Mi ciaŋ jiök ruac Kuɔth kɛ riet rɔ. Riet rɔ. Riet rɔ kɛ kɛn. Cakɛ dec ti go̱r nyin ɛ wa. Ca kɛ dec ɛ go̱o̱r yäŋä. Cɛ kun ɛ wee nɛɛŋ gua̱n bɔk. Cɛ wee ɛ yio̱w lɛt kɛ kui̱du, cu lɛt kɛ kui̱ yio̱o̱ni. Dee yio̱w kun lɛt ɛ kui̱ raan i̱di? Ji̱n mi lɛt i̱di? Mi nhiam ŋäcni tiekdu. Mi nhiam ŋäcni tiekdu. Rɛwdɛ ŋäcni ram mi ŋun tiek. Ram mi käm ji̱ tiek in kulɛ lɛt ŋuak aŋa? Ram mi käm ji̱ pɛl in caar ŋuak aŋa? Ram mi käm ji̱ tiit in bi ŋuak ti̱i̱t kɛ jɛ aŋa? Ram mi moc ji̱ kɛ puɔl puɔ̱ny in bia ki̱i̱r kɛ ji̱ kɛ run waŋ aŋa? Ram mi la to̱c ji̱ kɛɛr i̱ köl aŋa? Ram mi mɔ kɛn nhiam kä mi ni jɛ tɛ̈th luaac kä läätni ɛ luth jɛ. Kɛ wi̱i̱ kä muk cɔk ci wä puɔ̱rä. Tiɛni ti la wä kä muk cɔk. Jɛn tiɛɛk ka appointment mi go̱o̱r rɔ bɛ. Aleluya. Te yɛn la di̱t thor mëëdan wä tiɛɛk kɛ nyal mi ca dee wä moc riɛk kɛ wut kɛ go̱o̱r lat. Tuɔɔk kä Gambɛla walɛ. Yɛn wuni ti kɛn yɛn tin kua com mi kä Gambɛla walɛ. Ɛn ni kɛn kɔn. Yɛn diaal ni bɛn go̱o̱r yɛn cum ɛn ni. Run ba ji̱ com mi kä Agarfa College, ba ji̱ com mi kä TTC College. Cia duɔth thok. Ala nyiet in guer in duel gɔ̱rä. La liŋ ni ɣä liɛŋ ni rɔ. Liɛŋ ni rɔ. Liɛŋ ni rɔ kɛ puɔ̱nydɛ. Kuk bi nyaal ni liɛŋ ni rɔ bi kulɛ moc kɛ. Kɛ gua̱a̱th go̱o̱r mɔ kɛnɛ män. My friend, ci Kuoth kuany ɛ gua̱a̱th mi kööp wä ŋa̱r kɛ na. Mi ci yio̱w jiäk cu ŋa̱r kɛ na. Mi ci position jiäk cu ŋa̱r kɛ tiɛŋ na. Kuany Kuoth in dee kui̱diɛn kɛnɛ itɔ. Tëë kɛ riet mi ca lar ɛ kuäär kɛɛl kä Wulaŋ. Ɛ wa cɛ na jiök inɛ. Ca jiök ji̱n ŋu nyuun na. Ba ji̱n nyuun na. Cɛ na kulɛ jiök ca jiath dee jɔk kɛ rɛt. Cɛ na jiök jiath ca dee jɔk kɛ rɛt. Tëë nɛy ti ciɛ mi liŋ Ithɛrɛl nɔmɔ. Ok, ɛn ŋäc yɛn ɛ. Cɛ na jiök jiath ca dee jɔk kɛ rɛt. Ala mëë lotdɛ i̱ jɛn i̱ ɛn go̱o̱r ca dee jɔk ɣa̱a̱n i̱ ci pi̱c dua̱r. Ca jiök kɔn riɛn i̱ ti bakɛ ja̱l ɔ bakɛ cop ni ɔ ba kal ni i̱ jɔk ɔ. Ca ben jam ni piny. Aleluya. Aleluya. Kɔn riɛn i̱ mɛ lar ni mi ci position jek walɛ cu ni tin cien position ni jek cu ɔ guic i̱ kɛ riɛn i̱. My friend, jiöm ni. Ba ji̱ jɔp ɛ kɛn. Ba ji̱ jɔp ɛ kɛn. Ŋäc tëë ci ja̱l kɛ thor biɛl ni kɛ cupdan i̱ Gambɛlɛ walɛ ni jek kɔn ba ja̱l ni kɛ kɛ. A? Ala rɛ lɛ wä kä ba ja̱a̱c kɔn a mi ciɛ kɔn ba̱ny piny kɛ thir bil. Yɛn ni rɔm lɛ cuɔth kä ba ja̱a̱c ɛ li̱i̱p nɛy ni kɛ. Nyuɔth ɛ jɛ ɛ ta̱a̱m bi mi ciɛ kuäär walɛ. Ɛ yio̱w ci wi̱n wä la̱a̱t ɛ bi wä ŋa̱r kɛ naath. Mɔ yio̱w wi̱n wä la̱a̱t di ci riaŋ. Ruɔth mi lo̱ŋ riɛk kɛ yio̱w kɛ. Ji̱n luŋ mi Kuoth in ci ni cak mi te i̱ kam position mi di̱i̱t. Ŋɛ̈th ɛ Kuoth kämɛ ji̱ mɔ lɛ ni na ala gaat muɔɔr kɛnɛ nyiee muɔɔr cu na nyiir cu na luk. Kä position i̱ ca ka̱m i̱ mi lurɛ köödɛ yɛ ka̱m ram in go̱o̱rɛ ka̱m ni jɛ cu yɛ pɛn. So mi wi̱i̱ wä lɛt inɔ ala wä ji̱ lɛt i̱ di kui̱ na yio̱w bi kɛn i̱ guɔ̱ɔ̱r. Bi kɛn i̱ guɔ̱ɔ̱r di dee diaal bi lɔc yɛ tɛth i̱ ɛn bɛ raan dee jiök bi Kuoth i̱ Kuoth. Mi ciɛ lɛt kä duɔɔk kɛ kui̱ Kuɔth dee jiök bi Kuoth i̱ Kuoth. Wee bi Kuoth i̱ Kuoth in la kɔn a lɛr rɔɔdan ɛ yɛn ɛ riet i̱ tɔt. Ciɛ riet mi tɔt, ɛ riet mi di̱i̱t mi ca jiök bi Kuoth i̱ Kuoth. Biɛ yi̱k jek la bi mi ca jiök bi Kuoth i̱ Kuoth ɛ naath. Tiɛt lɔc naath kɛ ji̱ kɛ ɣöö lät i̱ kɛ kä mi gɔaa Kuoth Nhial bɛ ji̱ poth. Bat mi ciɛ go̱o̱r ɣä ba ji̱ poth bi wi̱i̱ wä ko̱r rɔ̱k ji̱n ci yio̱w kɛ kɛ nhiamdu kun ɛ to̱k kɔɔriɛn bi kɛn i̱ dee cɛ pɛk. Nɛy diaal ɛ la̱t kɛ jiäk kɛ yio̱w. Ci kɛn la̱th lɔ̱ŋ, ci kɛn ŋuɔ̱t, ci kɛn ɛ wä nhiam ɛlɔ̱ŋ. Ram mi ci yio̱w jakä wä ŋa̱r ɛ kɛ naath cɛ kɛ ca wëë nhiam ɛlɔ̱ŋ. Ɛ ŋɔaŋ diaal in go̱o̱rɛ la pɛn ɛ ciɛp. Cuɛ ci wut ɛmɔ kɔn jiöpi. Cuanɛ lät kɛ kui̱ yio̱o̱ni, ɛ yio̱w lät kɛ kui̱dan.